آن لائن ٹریڈنگ، فوریکس ٹریڈنگ کون کرے؟ او کرے جیندے کنے موبائل ہے۔ اگر تہاݙے کنے ہک چنڳا موبائل ہے، اینڈرائڈ ہے، آئی فون ہے، کوئی وی موبائل ہے، تہاکوں ٹریڈنگ کرݨی چاہیدی ہے۔ ݙوجھا، اگر تہاݙے کنے پیسے ہن تاں ٹریڈنگ کرݨی چاہیے۔ اگر اے ݙوہیں چیزاں کائنی، تہاکوں ٹریڈنگ نہیں کرݨی چاہیدی۔ کیوں؟ کیونکہ سکل والا کم نہیں کہ آیا تساں سکل سکھ ویسو، ولا فری لانسنگ کریسو تے تہاݙی ارننگ شروع تھیسی۔ اے ٹوٹل ہک بزنس دی کیٹیگری ہے کہ اگر تہاݙے کنے موبائل ہووے، تہاݙے کنے پیسے ہوون، تساں انویسٹمنٹ کرو، ٹریڈنگ کرو، ڈیلی 2-3 گھنٹے ٹریڈنگ تے کم کیتا یا 1.5-2 گھنٹہ کم کیتا، 5-10 ہزار کما کیتا۔ اے انہیں واسطے ہے جنہیں کنے موبائل وی ہے اچھا جیاں، اور ٹریڈنگ دے پیسے وی ہن، او کر سڳدن۔ ہݨ میکوں جیڑھے میسج ریسیو تھین، سر اساں غریب ہیں، اساں افورڈ نہیں کر سڳدے، تے میں انہاں کوں ݙسا ݙیساں کہ تہاکوں ٹریڈنگ کرݨی ہی نہیں چاہیدی۔ کیوں؟ کیونکہ تہاݙے کنے فیس دے پیسے کائنی۔ ڈیفینیٹلی تہاݙے کنے انویسٹمنٹ دے پیسے کائنا ہوسن۔ جلے انویسٹمنٹ دے پیسے کائنی، تہاکوں کورس سکھݨ دی ضرورت کائنی۔ اے او سکھے جیندے کنے اچھا جیہا موبائل ہووے، انویسٹمنٹ دے پیسے ہوون، لرننگ دے پیسے ہوون۔ او 6 ہفتے پورا سکھے، 4 ہفتے پراپر سکھے، اپݨا اکاؤنٹ بݨاوے، ٹریڈنگ کرے۔ اوندے بعد، کورس دے بعد، اگر تساں ڈیلی 1.5 گھنٹہ، 2 گھنٹے ٹریڈنگ کریندے وے، تساں 5-10 ہزار کما گھنسو۔ اونچ نیچ وی آندی رہ ویندی ہے، اے کہ نہیں کہ سارا پروفٹ ہے، لیکن او اساں سکھاوݨے کہ آیا تساں کیرلے ٹریڈ کریسو، کس ٹائم کریسو، کیویں سگنل کوں انڈرسٹینڈ کریسو، کیویں اپݨے آپ کوں منافعے چ رکھیسو۔ ہی شاید اساں کورس لانچ کیتے جیندا ناں ہے آن لائن فوریکس ٹریڈنگ۔ تے اوندے چ کچھ ساݙے مارکا تنقید وی کیتی پئن کہ اتنا فیس ہے، جیڑھا بندہ افورڈ نہیں کر سڳدا۔ تو میں کلیئر کر ݙیواں، ٹریڈنگ ہے ہی اوندے واسطے جیندے کنے پیسے ہن۔ جنہیں کنے کائنی، انہاں کوں سکل سکھݨی چاہیدی ہے، اپݨے سکل کوں گرو کرن۔ پیسے نال وی سکھ سڳدن کہ چنڳے استاد کنے ٹائم گھن کے، کیونکہ استاد دا ٹائم ہمیشہ قیمتی ہوندے۔ اگر پیسے دا مسئلہ ہووے، یوٹیوب توں وی سکھ سڳدے وے، کوئی وی سکل سکھ سڳدے وے، اپݨی مدد آپ دے تحت۔ لیکن ٹریڈنگ صرف انہیں واسطے ہے جنہیں کنے موبائل، پیسہ تے ڈیلی دے 2-3 گھنٹے ہن، جیڑھے او رات دا ٻہہ کے ٹریڈنگ کرن۔ اے کورس شروع تھی ویسی سومار کنے، منڈے۔ اڄ ویڈیو ریکارڈ کریندا پیاں، تقریباً سنڈے ہے، منڈے آلے ہر تھی ویسی۔ منڈے تک تساں انرول تھی سڳدے وے۔ منڈے توں بعد اے سیشن سٹارٹ ہوسی، ڈیلی رات دا 9 وڄے، اوندے بعد تساں جوائن نہیں کر سڳدے۔ جئیں ٹریڈنگ سکھݨی ہووے، فوریکس ٹریڈنگ سکھݨی ہووے، آن لائن ٹریڈنگ سکھݨی ہووے، او گروپ جوائن کر سڳدے۔ گروپ وچ تہاکوں ٹریننگ وی ملسی زوم دے اتے، اوندے بعد، بعد اچ سپورٹ وی ملسی۔ Forex trading, mobile, investment, fees compulsory.